Djavadjavay a mapuljat, namakaya itjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 6 a kayan, imaza i tua 14 a kalan patju 27 a kalan. A masan ita, imaza i tua 7 a kayan, imaza i tua 1 kalan patju 7 a kalan. 出埃及記6章14節到27節，7章1節到7節。 Aicu i tua 6 a kayan, imaza i tua 14 a kalan patju 27 a kalan. Vincikan tua pinare kasusususuan ni Mosi kati Arun a kemasi tjai Livi, saka vincikan uta tua tjaivilivililj ni Arun. Ka tjaisangas ka i Itiputu ti Mosi, inaivu nua Cemas a maya tucu: Tiaken Cemas aken, a ku siniaivu tjanusun a kai, pasemalavan anga a penuljat tua huangti nua se Itiputu, naya. Ljakua temvela ni Mosi a maya tucu: Kemeljang sun tu inika ken a macaqu a ivu, kemuda saka uri kilangda a ku kai nua huangti, naya ti Mosi. Ivu a Cemas, uri ku pinaru Cemas sun i tjaiqayaw tua huangti nua se Itiputu, saka uri maru rupakeljakeljang tu ku varung a su vetjek a ti Arun. Saka tjaucikelan anga tjai Arun a ku siniaivu tjanusun a penuljat. Ula pazazekatjen nimadju a huangti tua lemaui tu vaik a Israil a caucau a kemasi maza. Ljakua uri ku papekedusulen a varung nua huangti, saka kumalji ta masanliawliaw a ku sinipapacun a cinimasan a kinudan a pi maza i Itiputu. Uri kamayan timadju a inika semumavan tua su kai. Nu vililj anga uri ku pasaqetjuan a patavung a se Itiputu, sa ku ciuri a ku pinili a taqaljaqaljan a kemasi taicu a kadjunangan. Pai, nu ku patavungen tiamadju, sa ku ciuri a Israil a caucau a kemasi tua kadjunangan niamadju a se Itiputu a caucau, uri kemeljang tu Cemas aken, aya. Saka ti Mosi kati Arun, napasusu tua pazazekatj nua Cemas. Pai, ka maljavaljavar tiamadju katua huangti nua se Itiputu, 80 a cavilj ni Mosi, au, 83 a cavilj ni Arun. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 人面巨石。今日我們很難想像，若沒有摩西，以色列人如何走出埃及。然而，摩西當時明白自己並不是英雄，在出埃及記的路上，若沒有上帝，他什麼都不是。因此，他只有單單仰望上帝，坦誠自己的軟弱，相信他就是賜下口舌， 給予能力的主。同樣的，我們若甘願回應上主的呼召，時時仰望他，有一天也能活出上帝所賜的美好形象。 相信這也是摩西最讓人記得、令人崇敬與尊重的原因。Sinaya tucu a kadjamadjaman, a sinipalaruay, a sinipazazekatj nua tja Cemas. Sianga imaza i tua 7 a kayan, imaza i tua 5 kalan, a pasemalaw a matucu tjanuitjen, a sina apulu tucu a kadjamadjaman. Pai, nu ku patavungen tiamadju, sa ku ciuri a Israel a caucau a kemasi tua kadjunangan niamadju, a se Itiputu a caucau, uri kemeljang tu Cemas aken aya. Aicu mana apulu tucu a kadjamadjaman, saka lja tjen a na kemeljang a kipaparangez tua tja Cemas, saka namakaya tjen a na kiparaing tua Cemas, kumalja inika tjen a maca'u, a inika tja kinaca'u tjayaw, ljakua masalu aken. Masizua tua tja makulung, masizua tua tja inika tjen a maca'u. Tjara papuvarungen itjen nua Cemas, tjara pakeljangen itjen tua mana a kinakemudan tjayaw, saka namakaya tjen a na kiparaing a pa'alay tua tja Cemas tjayaw, saka tja kiparaingin a tja Cemas, masalu aken tjara ma'acuvung, tjara malungua a tja kinakemudan a tja sengsengan, aya ken a pasemalaw a pupicul tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, 思想我是誰，對我有何意義？上帝如何呼召我，影響我？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, aru tja galuin a kinemnem, lja tjen a na kigalu a kinemnem tua mana sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的主，感謝你賜下生命，並讓我逐漸明白自己是誰。 主啊，我是有罪無知的人，求你幫助我學會全心仰望你，知道你是誰，好活出榮神益人的生命。Cemas, maljimalji, su pinavayan tua nasi tjanuaken, aru namakaya ken a tja mareljuay a kemeljang tu tima ken. Sa Cemas, rupasalivan aken. Ki'aung aken, lja su tinulu aken, aru namakaya ken a na papulja a tjalangu tjanusun a nia Cemas, saka kemeljang tu tima sun, saka namakaya amen a na papuligu, imaza i tjanusun, imaza i tua nia kinaikacauan, aya ken a ki'aung, saka maljimalji. Maljimalji, ku inuli, pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang a kilaruay a sumupu tua kai nua Cemas. Masalu aken, tjara na tja makaya anga itjen, imaza i tua mana tja sinupuan, saka namakaya tjen a na kipaparangez anga tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. Maljimalji tucu a kadjamadjaman, lja namakaya tjen a na suljivatj tucu a tja kini'adavan, saka namakaya tjen uta a na inulinuli a kipaparangez, aya tua tagilj tucu taicu a isiukang, saka namakaya tjen a na kipaparangez, saka namakaya tjen a suljivatj tua icu a tja isiukang a aru tagiljin a 'adaw, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, lja tjen a na suljivatj tucu a tja kini'adavan. 大家平安。